Northeast Fight League a tel mah hiai a unaupa Thangsianlun om a, amah leng hiai a Lamka Ultimate Fighting Club apan mah ahi a. Aman kha gold medal a la nawn a, tuma in leng gold medal a lak ziakin a ina houpih kha ta a. Lunglut tak leh hiai bang a a line di tak a pai khate lak a khat hi din a gintak huai a, huan a hiai heutupa Sir Khup Ngei in leng a kisuanpih tham mahmah khat hi din a gintak huai a. Tuin a amah toh houlimna saulou in i nei nawn di. Lun, nang kha medal bang va la nawn ta maw? Medal bangzah mawngmawng na la khe ta di? Guk vel, sagih vel. Guk. Gold medal nga. Gold medal nga. A dang? Bronze khat. Bronze khat toh. Hiaite kha bang a nang tua MMA hia ahihkeileh boxing khong, bang a, bangbang khong a na lakna kha? Kickboxing a li in, MMA a pen ahihleh tua first time. MMA first time maw. Ahihleh MMA competition kha na tel masak na? A nih vei na. A nih vei na. I bangchi na sa leh tua Northeast Fight League kha, nang muhdan in a competition dangte toh bang a chi a? National lam a te sang a maw. A mipite Northeast leh Northeast mi mah hi chiang a. No, national a se ta, national a te sangin tough zaw in ka thei. Oh, Northeast mi leh Northeast mi mah, mi leh sa leh hihna kibang sim ngen kibeihna maw. Huai, huai khat om di mah ve. Tua nang kibeihna kha bang category a leh? 55 kg, 55. Super bantamweight kichi maw. Oh, mi bangzah khong na kibei zou kha di ua? Ya, hichu tournament dan a pai lou a maw. Professional type a pai a mi khat khat chet. Mi khat khat toh maw. Okay. Nang koi state te toh kibei kha? Ya, ei Manipur te mah hin te maw. Manipur sung mah maw. Hoih mahmah. Tua nang kha hiai mun a na kizilna kha a sawt ta hia leh? Ka kizilna chu 2020 October, October in chin. Huai mah in la? Huai mah chu wushu ana kizil sim kha, siam chu siam man lou maw. Siam chu siam lou leh ana kizil. Kum khat vel ana kizil himhim. Sawt chu zil lou. A chi leh hiai a Master Khup nuai a kha 2020 apan. 2020. 2020 apan a competition khong leh 2020 apan tel tou? Competition chu 2019 apan a pang pang ta. 19 apan maw? Okay. Tua hiai Lamka Ultimate apan in a maw? Bangzah, bang na la khe ta di a leh? Hiai tungtawn in a medal. Ka la teng hi mai. Oh, na la tengteng hi mai maw. Okay. Hoih, hoih lua. Huai chiang a nang kha, i chih bang a experience leh na na hau ta ding a. A dangte toh te a maw. Competition a medal bang leh tampi ana la ta. Competition a na kuan kuan khat na hi na bang a hiai competition toh kisai bang a kha na kuan khiat chiang ua. Buaina leh haksatna khenkhat bang ahihkeileh, hichi thei bang om leh hoih mahmah di a chih bang maw, nou lam apan a ngaihdan na na neih khong om tham di na gintak huai maw, huaite khong non share diam? A masapen a ei singtang mite chu a nei zou kivang in chin maw. A dia hi martial arts lam a hi mun tuamtuam, state tuamtuam zat ngai chiang a sum lam a kibuai masa gige a maw. Insung ngah sapipi a kipan ngen ta, kipan ngen ka hi ua maw. Leh a ban a chu weight cut kichi, fighter te a ding a common mahmah, weight cut kichi, weight cut kha khat bang gilvah lou chi dan a om tou gige zel ki. Oh. Huai in chin bang a, ei lam kha, na chih bang a kha, i neih leh lam in chin lou maw. Huai hi na, i haksatna, i tuamtuam protein ahihkeileh thil tuamtuam i taksa in a poimoh te bang leh hoih tak a ana kihih zou khol lou maithei maw. Hilele meh pok khong toh hiai tan kitung tou. Huai in chin mi hoih tak a hichi a ana kitrain a, a limlim ahihkeileh bang hiam a nek dia poimoh, taksa in a nek dia poimoh te a hih zou te leh kipha zou thou maw. Hei tan dinmun ahihna ei na ngaihsang huai ua. Sir Khup, nang na muhdan in a maw Lulun toh kisai saulou non gen diam? Amah kha a dedicate pen chi leng le ka chi hial kei dia tamzaw. Nidang a patina tournament om di chiang bangin chu dia kena kei kana om sawt deuh di chi bang ken gym ka kal ka khak hun a tung chiang a khak pai di ka pai vek chiang kei kana om suak lai di chi chabi pe zel amah kianga. Amah kianga ki train zel a. Ya, ya, boxing glove bag te bang chu amah suksiat tamzaw din ka koih a. Amah a zang tam pen. A hampha pen chi mai ni. A zoh, a tup guh mahmah a amah. Amah a di le hinte khatvei. Lungke lou in pang le. Amah a di chu khatvei te chun kikhuat khiak di chi chu amah. Chia, tu na le kha khe leng le amah. Chu amah le kitou deuh thei ta di. Chin ka mu amah. Tum tinten nei kei le le tu tung bang chu opponent pa lian mahmah a fair lou chi zen ni. A weight a kiteh chiang ua amah weight sanga sir bangzah le sir nga sir Sir kua? Sir kua lama gik zaw kiteh nia. Amah nang kha 54.5. 54.5 ahih le khat pa kha tampi maw. Chi le organizer te ke ka gen chiang ua chance pe zek lai ni weight cut sak ni zing chia te di chi maw le. Ai ki cut sak in chi na zing chia i teh chiang a kha neu chi kon cut zo sir nga chu om lai. Chi le kis Lun bang chi di disqualify sak le nang zo di. En complain le aman zo ngal di kisual lou a medal mu di. Hile bang chi di chi amah ke ka dot le kisual lou a zoh ka ut kei chi in chin. Huai kha organizer te ka gen le organizer ten okay penalty amah i fine sak dia sum a fine dia. Chia kisual sak ni chi kou le lungkim taka okay poilou chi amah sa sir gik zaw toh kisual lou ve tu tum. Sir nga difference. Hile a zo thoh mahmah. A kisual kawm khawng a houpi suk zial zel a. Na la nalh hi long story. Tua weight cut na chiu kha i theih siamsiam na din maw. Theih khin na dia category a i tel dek na banga ana gik zaw sim kha thei chu maw ma. Huai kha bang chi banga i a weight kha hon cut down thei nei ua le. Hiai te banga tamzaw in a weight a cut uh kha kha khat khawng pai ta, awl awl a cut uh ve. Sir 60 bang a phak uh le. Sir sawm a category 54 bang ahih le chu 54 a tung teitei di, a utna pen. 55 a fight uh te le 55 a tung teitei di. Huai a cross teng chu amau a cut uh ngai maw. Tua hiai ba bangin chu bangzah na cut a le. Sir guk. Sir guk cut hia a kuan ma a. Amah a chu bangmah complain om lou. A deih zah chet uh registration na i bawlna a sir a category a chihna mun a ching chet. A khat pa kha val. Huai a cut di dan chu an khawng a duh zah sanga tamzaw ne lou. Neu chikchik neu. PT tai uh, kimawl uh, kha ul pawt saksak mai. Bangmah le ne lou. A last day ni a, sir nih khawng, sir thum khawng tam lou lai a chih le chu. Huai ni bang chu. Ni khat, ni tawn hiai a pat a, an le ne lou zingkal tan. Tui le dawn lou, chia pang uh. Chih le chun a sir hon kiam maw. Chidan khawng ana pang ek uh hi. A chih le huai in kha, i a fight sung kha effect ban lou di diam? Thakhat tu a tampi cut te chu effect lou tel. Le awl awl a. Consistency deuh awl awl a cut te chu bangmah chi lou maw. A thakhat tu a cut uh le chu tha zau di tua en kha i tuni a weight kiteh i le tu zan hun kinei. Weight teh zoh phet a nek theih teng kine a hoih teng. Tha hon pe thei di huai teng i cut teng teng kha recover sawm nawn. Chia, zan khovak a ki im uh ki rest un. Ki im uh chia, ki recover, chia ki fight thei. Chi kei le chu pang zou lou di. I Lun nang tua weight cut chih khong banga i haksa na sa hia? Haksa, haksa mai. Weight cut chiang a, i duh, ki duh ngut ngut an bang ki gilva, ki ne ut ngut ngut maw. Ki ne thei lou in, a chiang a, tui bang ki duh, tui bang, tui zong ki deh ngai. Tui zong ki deh ngai in chin, tahsa chau in chin. I ding maimai la zong, lungvai tuk. In, weight kiteh, weight in di kuan chiang a bang, ki ding zong nawn lou phial, tha chau chau maw. Chi tua ki cut zel. Weight kiteh zoh chiang a chu ziar suk zek di mai poimoh thei tai chu maw, huai chu tu. Weight kiteh zoh chiang a chu deih deih va kine thei tuan lou maw. Ning dan dan a, a chu nutrition. Sawt pi ki ngol tai chiang a i sung se thei a maw. Nia ki veng ngai zeu. Ok. I tua hiai North East Fight League i chih chiang in a North East pumpi huap a i competition kisai maw, i a state le district a mai mai hilou a, i North East tengteng a dia hong kisai khat a, i champion na hihna a ngaihsuang huai a. Hiai toh kisai leh maw, hiai i na kuanna mun hiai na kizilna mun toh kisai bang a tuamtuam na gen beh ut om dia, tawpna pen din hon gen diam? A masa pen a chu Pasian in thupina tang ta hen la. Ka nu te le ka koi koi e kam ka nu ka ni te thumna vang ahi a maw. Tua ban a ka coach pau ka u Khup ka chi a ken. Min sir ka loi ten zong sir chi zong om hilou zong ken u Khup ka chi pen khing thei nawnlou ka i chang u Khup ka chi den a maw. Amah hi coach dia ching mahmah maw. Aman Delhi tan ka kuan lou in Delhi tan ang zui, ka kuan kuan ang zui in chen cha sai tengteng. Kou sai ngailou, kou training chauh focus ding ang koih zou maw. Fel mahmah, mi fel mahmah, mi ching mahmah hia. Kou bangmah pe zou nai kei leng zong, maban a ka pia zou diu ka kilamet mahmah ua maw. Ei, tua chu min hoihna tampi amah bang le a thil hih ziak a kha, ei, tua lou toutou tai mai lou hia maw. Ei, maban a leng hong lohchin tou hai deihsak a. Tuin a competition, ei, a tel ma pasal a dang, ei, competition a tel gold medal la midang hia, ei, unaupa Thiau Muanlal i houlimpih nawn ding a, chia banban a houlimpihna sunzom di hi. Hun hoihtak non piak chiang kipak ule.